पति तन्वा तन्ना शुद्धो मंदना। शुद्धो, शुद्धो मत्तेकेने ई दीक्षा वाटना। दीक्षा वाटसी मल्ला दीक्षा बस्के मारा पणुसवा, कापुस वेले पणुसी, नना बिल्डिंग गोष्टी सुधरे माकन वेर सिल्ले, गुनाम सुधरे मायना। गुनाम सुधरे मातेकेने, अस्के कल उनवल सिल्ले, दुसरोना चाहडी वड़कवा, दुसरोना पूरा पूरा आयवा। गमनी मत्तेके तनको वेल्ले मत्तेके गमनी आयवा, बहुड़ कीवा, इतल गुनामकु सुटकी तकना, सुधरे मातो, इदु ओर बारे गुरु वेले पणुसंत, बोन बाहन पणुसंत, बोन कालसी दारी करी देखे। अदु आहन आया परो। मावा मराट सुधरे मायना, मावा गुणम सुधरे मायना, इत्तेके मराट सत्यते वागे मातेकेने, सत्यते वागे मातेकेने अदु बंदगिरी आया परंता, अनि सत्य सिलवा आया परो, ओना काल काटनी में। जिला तोरा ये को, उम्मडी नालु जिलानोर जिला मेडियाल आंदु, कुमरम भीम जिलातोर जिला मेडियाल नना कई मनी। नना माने मायोन, दीक्षाते वड़कांतोन। जाति खराब आसे मंता पति, नेंड गई नना जिला मेडियाल बाजीलो, नना बोन माने मायोन, वेरोरने नना माने मांतोन। नालु जिलानोर जिला मेडियाल आंदु। बोरे किसी मत्ते नना ओप्पोन। कंप्लीट नावा मेस्रम दुर्गु, नालु जिला मेडियाल, नालु जिलानोर जिला मेडियाल आंदु। बोरे ते बोरू, नासिका जाति, जिला मेडियाल किसी नना ओप्पोन। नना 20000 राय सेंटरते मत्तोन, पर उंदी जिलातोर आयो। नालु जिलानोर मेस्रम दुर्गु आंदु, नना बोन बस्के तनांतो, अस्के तनांतो, बोरे केन्वल हक सिल्ले, सम्मा ननाय कीतन, ननाय केनांतन, पति बगेन मनंतु रगेनल, नना पदुन जिलानोर, नावा जिला मेडियाल आंदु, बोन बोरे केन्वल हक सिल्ले, केन्वल हक ननाय कीतन, ननाय केनांतन, सम्मा नावा जय सेवा। आदिलाबाद जिला आयो, निर्मल, आसिफाबाद, सम्मा कुमरा भीम जिलातोर आंदु, सम्मा नावा जय सेवा।